मारी या सातवो कार्यक्रम छ माय बापो। कधी कधी असे एक भजन करी म्हणजे कधी कधी सोबती असे मजा आवच। पण जस रात पडी व दण काढणू लागच। खूप सुंदर कार्यक्रम किदे। हमार नेहमी हमेन कधी साथ करेवाळो हमारो नामदेव महाराज। काही दनी मारला, बकंदन उई मारला, हे तो। कुणसो? कुणसो रे? ढोर मार्यार नामदेव? अरे, नामदेव? हा। आप थोरो नी तार सामू? कोनी। अन हमारा अनिल महाराज खूप सुंदर गायो। हा। याडियो तमेन आची आची वात को। अन वात लेर मतवेरी छ। खरोखर एक पतिदेव छ, पतिदेव सेवा तमेन करेनच चावछ। हो, जना के हमारा अनिल भिया कि पगु बिरेर पडो। हो, हा। अबु ढेर केरो छ, पण काई काई दारू पियेवाळेन हमारी बाई घरेम जान ठेचरी छ। उदे। खोटो छेनी री। हा। आज वर गरज छ कि मारो समाज केवडी जारो, कु वागेर छ, आपणे बाल बच्चान संस्कार कु देर छ। अरे कविजन शिकावछ, कविजन आतानी तमार कन रात्रभर भरकावछ, पण काई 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 केदे छ, हिंडरे साळे पिसा सारू। पिसा सारू कोनी हिंडरे रो? हो। नामे सारू। नामे सारू। अन नामेनच किंमत छ भेना। पिसा मग तो सवार। अन वजी। हा। केल्यान होते। पण आधी केले पाहिजे. तयारी लागच। हा। कशेर? कशेर दारू पियेर? दारू पियेर तयारी? हा, गंजी पत्ता रमेर। केरी घर फोडेर? हा, केरी चुडी फुकेर। घरे लुडी लगायेर। कामी छेनी। एक जाग बेसते दिवाळी करेर। कामी छेनी, केरी सगाई तोडेर। सगाई तोडेर। हा, कामी छेनी। अरे, फक्त आपणे आखीती, हा, ए चष्माती आचो देखेरो, देखेरो। एकमेकेन प्रेम देरो, हा, एकमेकेन सहकार करेरो। वा, वा। सहकार्य करीचा। आवनी। देखो, आबार हमार मा बाप केई दुचु म, एक दन काई वेगो। उदे। माय बापो। हा। कार्यक्रम रा कारलान मारो। मस्तर। वो तो मन नाल करी। हिशोबे दिले जाऊ लागायचं। हा। का? पच होतो छेनी काही, आपणो मोतूरो छोरा। केन कर दिलू? हा। मोतीलालेर छोरा। पच मोहन के लागो? शेकापुरे वाळो। हा, शेकापुरे वाळो। बेटा बेसनी दर्शक। नाल बजायेन बेसनी। अब वो बेसतो के न बेसतो, पण वर जे भजनियार, हा, महाराज जे कोण इशारा कर दिनो, ए, मानियो हमारा अनिल महाराज है ना। पच ऊच कच की एकमेकेर गाडी लोटणो ही गरजेर छ। हा। तर काई काई? हा, मारो जमगो एरने जमीची आहे। वा, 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 वा। मारो जमगो एरने जमीची आहे। हा। ही कराई मने सोचणू कोनी। कोनी। अरे वन देतू आवच। लेतू आवच। अन वन लेतू आवच। हा। तयारी कशेर को? कशेर? जीवनेम। हा, हा। विद्यार्थी शाळेम जावच। वा रे भाई वा, वा। 10 मिना वन अभ्यास करेन चावच। हा। कतरा मिना? 10 मिना। पण मग पक्को अभ्यास जर किदो नी, हा, तो पास वेजावच। वन कापीर गरजच छेनी। छेनी, छेनी। पण काही काही पच वो अभ्यास न व्हियो, हा, पच काय खिडकी सामू देखू करच। देखू करच। वो सारू तयारी लागच। वा, वा, वा। अब हमारी छोराई दिलीप, हा, तयारी किदो। हा, हा। कनी एक नंबर नाल बजारो। वा, वा, कनपी समज। बरोबर छ। आवनी। करण भजन समारोह पर। काई छ? आपणे गामेम गारोडी आवच, गारोडी। हा। दी लकडा रोप देच। वा, वा, वा। वन का म्हणजे आई वन गाळा म्हणजे चोपड बांधच। हा, तान बांधच। ही छोरी बेटी जेवढी ओवडीच कुंडी रच। हा, हा। वरकन बड्डी सन वासी। हा। आणि हेटावर याडी के बाप ढोल बजावच। वा रे वा, वा, वा। देखो नी तयारी। हा। प्रयोग छ? हा, कोनी। जादू छ? कोनी। तयारी छ, तयारी। वा रे वा, वा। आंग कोई जातो विये, हा, आंग ले जाय प्रयत्न करो, पण होटो मत खेचो। कोनी। करण भजन जोर सारू। काई छ? गारोडी मानो खेळ कुंडी तारे पाना धरे। गारोडी मानो खेळ कुंडी तारे पाना धरे। हा। अलग प्रकारेर रच बुद्धी। वा रे वा, वा। एक बुद्धी, हा, सारी रात बळू केली। वा रे भाई वा। अनिल भाऊ, बुद्धी कुणस? कुणस रे बा? ऊ बुद्धी? हा, शेण बुद्धी। शेण बुद्धी। हो। शेणा ले जाव। हा। जागलीब ले जान बाळो। वा, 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 वा। वन बाळन डिगरा भेटान सारो, सारी रात मंदर, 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 मंदर बळू करच। आवनी। ऊ बुद्धी कुणस? शेण बुद्धी। शेण बुद्धी। हा, हा। हो माहिती दुसर बुद्धी कुणस बचन? कुणस रे बा? ऊ बुद्धी कुण? कुणस? केरी आचो चालो तो नास करेरो। को? केरी खराब करेरो। कोनी। हे पेटेम घर करून रकाडेरो। कोनी। वर सारू काहीतरी कपट रचन रकाडेरो। हा, कामी ची। ऊ बुद्धी जागे पडी रे जागे पण। वा रे वा, बरबादी। आणि शेरे सारू मंदिर जे खुलो छ। हा। ही अशी बुद्धी आम्हाला अनिल महाराज सरी। आवनी। आंध्रा, कर्नाटक। हा। कहा? ये। वो जळेर छेनी। कोनी, कोनी। वो तयारी छ, तयारी। वा, वा, वा। 54 वर्षेर वय छ, पण हानूच कररो छ। वा रे भाई, वा, वा। खोटो छेनी रे? हा। हा, बरं? हा, वा, वा। बुद्धी कुणस? कुणस रे बा, कपुरे। एक बुद्धी थकवू तो कपुरे वाडी। ए फटकसी बहान वाजाळो पारी। ए मालकेची फरहोर लोक तुझी करावे, सोनारी जायो हरी मागो। हरी मागो खेळ मुली झाले मानाला सोरे। सोनारी जायो हरी मागो। हा। पण ऊ बुद्धी कपुरेर वडी। हा। देखरो छु म। आवनी। अनिल भिया। हा। आवडी छोरी राहते मग लेटर दे दे। वा, वा, वा। सारी रात वाचन पक्कू करच। आवनी। मै जना कंदी देखरो छु न। हा। आणि मुई मन देखरोच। वा, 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 वा। कनाई डेट डायरी तो काही तू। कोनी। अभ्यास कशाचं? हा, हा. आणि मग शेण कल्पनाचं, मला सुब्या का तुगो? वा, चल। तू चलगो काय रे? घरात। तो देख, येन बी मालम छ। हा। अंगुठा बादर छूं म। हावनी। खोटो छेनी। वन केनी, गुरुकृपा झाली नी इमारत फळा आली। जनानी फेक्यो देवी देवता, देवेपेक्षा देवती। हा। वर बिना आधार केरी छेनी। वरोज आधार लागच। वा, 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 वा। फक्त आपण बुद्धी आच लागच, हा। इमानदारी कायम लागच। वा रे भाई। नीती आच लागच, हा। वर गाडी सरळ चली जावच। जावच। केपी काही बळू की दे, हा, हा। आपणो धन धन सळग जावच। वा रे भाई, वा वा। वर सारू एकमेकांना आधार देणो ही गरजेचं छ। हावनी। शेजाऱ्यान केरी बालबच्चा बिगड रे विये, हा। वोन समजायेर काम छ। आपणोच। भारी दुःखेर वात छ मायबापू। हा। बकम देकेम आवच। हा। एवढी शेजारीर बाई। वा, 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 वा। एवढी शेजारीर बाई छोरीन बिगडा नाकच। हावनी। तारा चोवाळोच काय? कोनी। करन कूंछूं मायबाप। हा। पण बुनी के नाईक साहेब आये। हावा। कपुरेर वडी सरी। वा, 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 वा। बाबासाहेब आंबेडकर आये। हा। थोर विचारवंत लोक। वा। ओंदूर आज आपण नाम गारे छां। हावनी। आपण तीन दनेम तसे खतम वे जावच। हा, हा। 13 दनेम आटपगो सब खेळ। वा, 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 खेळ। और सर्व आगे जाती है गोली। पीछे होता है आवाज। लार आवाज रही छे। हावनी। तलीम जरी तेल छ। हा। पण घाणेम जाय शिवाय निकळे। वा रे भाई, वा, वा। घाणेम जावं लागच। हावनी। ए तलीम आई तेल आपो आप कोणी जावा। ए घाणेम आई जाता नी कोरा उपाला। मन वाटत तू थाळी वटायेच। हा। करतानी म सुरू कर दिनो। हवा रे, याडियो, आचो रो। हा, हा, सुंदरो। अन अब म केल जन हमार कतेर माटी मोगन परवाळो को काय हमार। हावनी। अनिल भियार मासीर बेटा भाई। हा। कांई को? कांई को? 300 घरेर वस्ती सगळं लागो। चल के रोज लागो। 50 लोक आयेच। बिचारे चल आवेनी, जागरी चलगे। पण आवड बी लागच। सवड बी लागच। आवड वेगी, सवड वेगी, आणि लढ बेस जाव। वा, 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 वा। देखो नी हमारे माता भगिनी। तासर को रुगडा, डुकर खाय दे कांई चणा? कोनी रे। हा। छ वतरी जागेप बेटी छ बिचारी। हावनी। आनंद छ तून। हा। अरे रोजेर काम छ। हा, हा। पण श्रवण भक्ती सेती श्रेष्ठ छ। अच्छा। सामळतानी नाचणे मले छ। वा, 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 वा। अब अतरा हमारे अनिल महाराज सरीके लोक जे बरका रेच, केर सारू? पिसा सारू। केर सारू बरका रेच? पिसा सारू। पिसा सारू बरका रेच के? फुकट थोडा बरका रेच। पच कांई कर रेच? हा, फुकट थोडा बरका रेच। अरे, फुकट कोनी केरो म। हा, पण तू किती अनिल बा, कसेन बरका रो? अरे। हा। बरका रेच। हा। तो गोरमाटीर भजन्या पिसा सारू बरका रेच। हावनी। अनिल भाई, एक कीर्तनकार कतरा पिसा लेरोच? 70,000, लाख रुपया लेतो। सारी लोक पगू पडच। हावनी। अन ऊज अभंग केऊ करच। हा। एखादी कोई टोके का? कोनी। ए, एर सारू तन मन धनेर बोलणो। वा, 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 वा। जतेलक हमार रतांदळो जायेनी, हा, हा। वतेलक हमेन ई वात कळेवाळी छेनी। कळेनी, कळेनी। पण रतांदळो कुणसो बा? कुणसो बा? के दूचूं म दरसे। के द र। एक दन कांई वेगो। उदे। बाबो। हा, नामदेव। हा? तार काळू रतांदळो बाबो। कसं? अरे, मिठो दाग बोलच रे, सेन लेन चालच नामदेव, म पहिलेती देखतो आरो छूं। हा, भारी खोडेल ठरू नामदेव, मार घरा आवतो नेहमी। कांई करच तार घरा? हा, बाटी पाणी खराड, वाट लगावच कर, मार स्तुती करत होता ना। म्हणजे तू काढून वतारो ची कांई? हा, कुकाई भेटत कला, मार गुणगारो, कुकाई भेटत कला। पचन? मग काय डबल रोटी करतो ना? अनिल भेटतो तो जो सुने हानू करन रे। हा, भेटतो तो मार हिशोबेती मग। म्हणजे तार हिशोबेती भेटतो तो कांई? हा। हो, करन को? हा। बारसार कार्यक्रम। मस्त र। केर घर? तार घर। वसू भियार घर, मार भाईर घर। हा। केर कार्यक्रम? बारसारो। बारसारो। हा। अब सेन पत्रिका दे नाको। दे नाके। बारसाप कला आपणे जमाई रेगो, जमाईन दे देणो। वा, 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 वा। और अनिल भिया। हावनी। अब जमाई। हा। सारी लोक आवगे भडा। आवगे। पण जमाई कांई झाकट पडता चलो। चलो आयो। हा, पहिले वजाळो वजाळो रे। वा, वा, वा। पण येन रतांदळो। हा, जमाईन। जमाईन। हा, हा। हा। आयो तो आयो। हा। नेमका जरा मोठो आवार, बिल्डिंग बंदी र बापेर। हावनी। आंगण्या भीतर येती। हा। हा, आयो, आयो, आंगणे कनेसी आवगो। हा। अन सपड केसी अंधारो पडगो। वा रे भाई वा। रतांदळा दिखायेनी। दिखायेनी, दिखाये। पण येर आवारेम र बावडी। हावनी। हर हावर। हा। मस्त बावडी चकातोळ भरी वेरी। वा रे वा वा। ई चापलतो, चापलतो, पण आई रतांदळो नी आहे ना। हावनी। चापलतो, चापलतो, चापलतो वावडी कन गो। हा। येन वावडी दिकाई कोनी नी। दिकाई कोनी, रतांदळो। थपड केसी वावडी पडगो। पडगो। पाणीर आवाज आयो। हा, हा। जने से पुकारे, कुण पडगो, कुण पडगो, कुण पडगो? वावडी कुण पडगो? अब कलोळ भो कोनी काई। हावनी। पण वतराम काई बॅटरी लेन चले आवे। हा। मारे लाईट वावडी पर। वारे भाई वा वा। अरे, कुण पडगो? हा। नाही, कुण पडगो, कुण पडगो कररे छो, केलागो। देख नी। अरे, तू कोण? हा, जमाई। वसुद्या जमाई छू कला मग। हावनी। अरे, तू माई काई कररो छी? हा, हा। माई काई कररो छू? देख। दन भरे पर पंगते पंगत, पंगते पंगत। चालू छ, केलागो। मार ससरेर वावडी माई, हा, पंगतेन पाणी पुरोच कोनी? हा, करन उडी नाकन देकरो। करन उडी नाको छू कला। वारे बाबा। रतांदळ्या, हा, रतांदळो केदनी। हा, केदा, केदा। हो। हा, वा। पछ वावडी माईती तो बार काढलिदे अनिल। हा, काढला के। आर ले आये घरेमा, आवगो। कपडा लत्ता देनाके। सासू बडी हैरच, लाड करच जमाई। हावनी। हा, ई डोकरी हसरी होस। वारे भाई वा। हा, वारे। हा, हा। हा, लाड करत चली रो। हावनी। जमाईन कपडा गिपडा पेरे दे दिनी। देनाके। अन देर बाद, हा, अब ये माई घरे माई आपण जोडीन कर। वारे भाई वा। एवढती खंबार, खांब। वारे भाई वा। वो तो बंदतो वगारा। वगारा बंदतो खांबेती। जन हमार अनिल भ्यानन मारसरीको कुछ हालिया आहे, काई क्यों जन? काई, काळो बुर हालिया। काळो बुर हालिया। हा। वो जो हालिया बंदतो होते। वारे भाई वा वा। हा। पछ सासू दे। जमाईन वाडेन आव। आव। पातर वाडगी। आव। पण हालिया काई कर? काई कर? तेरा दंडे अंदी काई नी। कोनी? ई हालिया झोकेती मुंडो पुरावन पातेपर से च खाजा। खाजाव। ई हात चापलं, चापलं, काईच छेनी। हावनी। साळो ई काई गेम वेरोच, केलागो। वारे भाई वा वा। मार मजा कुण कररोच? हा। पण सासूर पिवशी। वा वा वा। पिवशीला रचमक्या घुगरो। हा। अन सासू काई वाडेन चली आव, नव्हती, नव्हती। हा। ई काई रतांदळ्या काई चापट तोल मेलो। तोल मेलो हाते। हा बरं? हा, हा। चापट तोल मेलो। वा, वा। वतराम नव नेमकाच वाडेर वळा, हा, आणि एक चापट पडेर वळा। एकच वेगो। याडी ये, जमाई तम आसो काई कररे छो, कला? हावनी। हा। सासू, तम छो क? दे। मन दिकायच कोनी, कला। वा, वा, वा। हा, ठीक छ, केलागो, सासू ओळखलिदी। दे। हिरण केलागो, हालिया खारोच केलागो। हा। ओर पातर जरा बाजू सरका दिनी। वारे वा वा। पछ वाडे लगी। हा। लट्टान खालदो। हा। जे जे जागे पर आन सोगे। हावनी। पण या नींद जाई। कोनी। हो। हा, मारणे लांबो शेला रे जमाईरो। वा, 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 वा। हो। हावनी। डाळेम भरागो तो। हा। हो। हावनी। पछ बेन रातेर 1 वाजता, हा, ये नाही भटकला, मन बार जाणू लागच। अरे वा वा वा। अब जाऊं तरी कुं करन? हावनी। चलो जाई तो मार पाच फुला जाय। हा, हा। मग काई करियो? हावनी। घबरिया कोनी। हा, हा। अरे मग काई दम काढायचं काई। कोनी हो। आणि अब जाऊच केवडी? केवडी जाऊ बा? हा, मेमरी चलायो। हो। पकडो लांबो शेला करनाको। हा। बाजेर ठावान बांध दिनो। बांध दिनो, हा। पण हातेम पकडतो, पकडतो, पकडतो जसो छेटी गो। हा, हा। वो तर लगी वगैरे वो डावे पज वगैरे नाही। हावनी। दाळेती भरारो तो रे ऊ। हा, हा। हावा। हावनी। अब शेला दाळेती भरो भरा, ई गचबरच काई पटिया। कैची सुरू कीदो। हावा। ये लगी करे, कैची सुरू कीदो। हावनी। वचेती मारो कातर। हा। आदो शेला येर कना। हा, ठावाला रे। आणि आदो शेला ठावाला। हा। आर वळगो नी पाचो। अरे भाई वा। कसी छेटी गो। हा। अरे कला, मार शेला केवडी गो रा? हा, हा। अब काई करू? उदे। अब काई करू, का करो जुआ? हा, कनी। जरा निकळो। हा। आपण बाजला बच काई वर। कशी लागली? चापलतो, चापलतो, उंधाळो तर, हा, शेवेन बाजल नाक मेले। अरे वा वा। एवडी एवडी बाजेप कतन जाणू काई, सासूरच बाजेप चल जाणू काई रे? हावनी। हावनी। हा। चापलतो, चापलतो गो। हा। सासूर डीले परच पडगो। हावनी। याडी ये, जमाई तम आसो काई कररे छो, कला? अरे वा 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 वा। जमाई, तम काई आसो कला, मग काई काई काईच कसू कररे छो, कला? हा। सासू, हा, मन नींद कोनी आली। उदे। पण कहा? उदे। तंजन तमेंजन चापट मारो। वा, वा, वा। मन कला उठ, उठन बेसरो छु। आवनी। काई करू सासू? हा। मन नींदच कोनी आई। आवनी। काई करू? हा, हा। जमाई। दे। छोरा काई? अन जमाई काई? छोरा काई? जमाई काई? भारी लाडे ती बोलो। हा। छोरा काई, जमाई काई। काई। कोनी सासू। हा। हानू कोनी। कोनी। मार रिस मन, तमार रिस मनीच कोनी। कोनी। रिस का कोनी मनी? उदे। हा, हानू रिस मनी। मनी कोनी कला गो। पचकू मनाच? कनी? लेकरा तांदळा काई कच। काई कच? सासू न। हा। जोगे दिगस। हा। सासू। हा। मार हात पकडो। हा। मार बाजेप लेदान बसारो। हा। हो। आवनी। जन मार रिस मनी। मन जाऊस कला वो। काई को? हा, मार हात पकड। हात पकडन बाजेप लेदान बसार, जन रिस मन की कन कुचू। हा। लाई, अन बाजेप बसार दिनी, भारी लाड करेरे वो। आवनी। रता मे केदी न वेतो ना व्यवस्था कशी न वेती? वेती कोनी। कतण हे मार चालू विषय पण। हा। हा, भासू जाधव। मार जाधव आप निकळो काई रे? हा। जरी काई का तारखेला बुओ। जाधव एकच काई रे? अनिल भैया, जाधवेर कला मन केला, आवी पूर्ण जाधवेरच सकल लागू। मग छाती फुगा फुगा अन बोल। हमार भाई साहेब दे, हम क्यों करा जा रे, तम के पिसा सारू करच करा। पिसा किसा सारू काई छेनी। हा, हा। कतणे हमार भाई साहेब दी 11 रुपया बहुमान दे माय धन्यवाद। म काई केरो छु? भगवानेन देतू आव छे। लेतू आव छे। अन वरदान केन मळो तो? केन? भस्म्यान। भस्म्यान। हा। वरदान कू मळो? कू रे बा? ओ। ओ। बाबो। हा। महादेव भोळो छे रे। आवनी। वरदान देना कोण। वा, वा, प्रसन्न। हा, महादेव। ई बीर कंकण लेजो। हा, हा। पण केरी माते मत हात मेले। कोनी। हम तो बातच केरी माते हात मेलदाच। अरे वा, वा, वा। हा। आवनी। हमाप कवडाई उपकार करतो पर कराडी सुरू करदाच। हा, हा। उपकार फेडी जाय मन क्या ना। अरे वा, वा। पण ओ महादेवेर वाते बी लक्षच कोनी रकाडो। कोनी। माया नदीचे पाणी बोट ओढीते, भल्या भल्या कोणाची उलटून पाडीते. ओ, हा। अरे बीर कंगण देवी राजाच बनगो नी। आवनी। आपकेन काई समजू छु। वा, वा, वा। आपकेन काई समजू छु। हा। काई काई दई ते तांडेम रच भेनवसे। रच, रच। छाती फुगायवा। अरे वा। हुंडी काढन चालेवा। आवनी। गरीबड्यान ठोस मारेवा। वा, वा, वा। ए, सुधरो नी, हा। काया सोने की, सोने की, बार बार नहीं आने की, नहीं आने की। एकमेकेन प्रेम द नी, हा। छाती कशान फुगारो छी? छेनी, काई नी। पण, हा, अब काई करेरो कला गो? काई? महादेवेन मारना केरो, हा। अन पार्वती ती कला वाया करलेरो। दाबो नी, हा, हा। लारलार धाटो नी। अरे वा, वा। पच आंगआंग महादेव अन लारलार कुण? देख, भस्म्या। भस्म्या करण भजन कच। कच। रूम झूम वाजे। भस्म्या। वा रे वा। धासरो नी महादेवे लारे। आवनी। जन महादेव ओळखो। दे। अब मन बचाए तो कुण बचाए? कुण रे बा? विष्णु भगवान। हा, हा। वोरे बिना मन कोई बचाए नी। कोनी। हा। वरदान तो दे देना को। अरे वा। महादेव पच घबरिया गो। हा, हा। गोवरकन। अरे काई वेगो, का दम पुशेरो छी? अरे वा, वा, वा। मन दाबी लारोच कला। अरे वा। पछे? हा। जन विष्णु भगवान विचार कीधो। दे। पार्वतीर पालट लीधो। हा, हा। अन वो पालटेर माई, दे, लगेच आंगेती जान हुबर गो। हुबर गो, हुबर गो। जन काई वेगो? काई वेगो? आंग आंग पार्वती जावा। हा, पण जान पार्वती, हा, आंगेती हुबी री। अरे वा, वा। ए, कुण छी तू? हा। भस्म्या छु कला। अरे वा, वा, वा। तू कुण छी? पार्वती। म पार्वती छु। आव। अरे, जे चीज को मळगी कला। मळगी, मळगी। तारे सारू तो धासरो छु। आवनी। पण तार विचार काई छ? का? मन कला ताती वाया करेर छ। अरे वा, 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 वा। हसो काई कला, जर, हा, पार्वती काई की? काई की? बाबो, हा। केन? ओ, भस्म्यान। भस्म्यान। हा। देख कला गो। दे। ताती वाया करेर तयारी छ। हा। पण म जू नाचियो। जू नाचे। तो नाचू लागच। अरे वा, वा। अतरीज बात। आवनी। मन काई नाचतू आवो छेनी। आवनी। जन काई वेगो? काई वेगो बा? पार्वती काई कीधी पछ? काई कीधी? हात में।